ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ، ܡܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܥܡ ܣܒܪܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܟܠ ܛܒܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܒܗܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܟܕ ܐܪܚܢ ܝܠܗ ܚܕ ܣܦܪܐ ܬܘܬܒܐ ܝܕܝܥܐ، ܠܐ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܠܚܘܕ، ܐܠܐ ܐܦ ܥܠ ܫܘܝܐ ܥܝܪܩܝܐ ܘܐܩܠܝܡܝܐ ܘܓܘܢܝܐ. ܥܡܢ ܝܠܗ ܒܨܘܝܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܘܡܚܘܪܐ، ܣܦܪܐ ܝܕܝܥܐ ܘܬܘܬܒܐ ܡܝܩܪܐ ܢܙܪ ܚܢܐ ܕܝܪܝܐ، ܐܘ ܕܝܪܒܘܢ ܐܘ ܐܠܕܝܪܢܝ. ܒܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܟܒܝܪܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܒܘܬ ܚܘܒܛܐ ܕܝܘܬ ܒܥܒܕܐ ܐܠܗ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܒܘܬ ܚܩܠܐ ܕܡܪܕܘܬܐ، ܘܐܢܐ ܝܕܥܢܘܟ ܡܢ ܙܒܢܐ ܡܢ ܬܫܥܝ̈ܐ ܓܘ ܒܓܕܕ ܟܝܕܥܚ ܗܘܐ، ܘܗܪ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܘܬ ܒܦܠܚܐ، ܘܟܒܝܪܐ ܦܨܚܢܐ ܟܘܬ ܫܡܥܢ ܐܘ ܩܪܢ ܠܦܘܠܚܢܐ ܕܝܘܟ. ܗܘܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܐܝܐ ܣܗܕܘܬܐ ܕܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܒܝܗ ܘܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܐܦ ܗܘܝܬܘܟ ܥܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܝܠܝܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܕܝܪܝܐ ܝܢ ܕܝܪܒܘܢ ܝܢ ܗܪ ܟܠܗ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܝܪܐ ܟܘܢܝܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܚܕ ܪܒܝ، لأنه ܟܠܗܝܢ بالتالي، لأنه ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܕܝܪܐ ܬܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܝܘܚ ܓܘ ܡܬܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܝ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܕܝܗܘܐ ܣܒܝܘ ܐܢܝ، قبل ܦܪܡܢ ܕܝܗܘܐ ܬܡܐ، ܝܗܘܐ ܒܚܕ ܕܝܪܐ ܥܬܝܩܐ ܝܗܘܐ ܕܝܪ ܡܪܐ ܐܗܐ. ܝܢ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܐ ܐܗܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܐܗܐ. ܘܟܘܬ ܐܬܐ ܠܢ ܠܡܬܐ، ܫܘܢܐ ܠܢ العراق، ܘܫܟܢ ܠܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܝܪܒܘܢ، ܘܒܢܐ ܠܢ ܐܝܐ ܡܬܐ. أكيد ܟܘܬ ܐܬܐ ܠܢ ܡܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܗ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܘܫܟܢ ܠܢ ܓܘܗ. ܒܣ أيضاً ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܪܒܘܢ، لأنه ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܐܡܪܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܕܝܪܐ، ܕܝܪ ܡܪܐ ܐܗܐ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܝܪܒܘܢ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢ ܕܝܪ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ عن نوع من الاستقلالية ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܘܬܐ. ܚܕ ܕܝܪܐ ܪܒܝ ܝܗܘܐ ܒܐܡܝ̈ܐ ܕܪ̈ܒܢܐ ܓܘܗ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܘܦ ܬܡܐ ܕܝܪܒܘܢ، ܕܝܪ ܐܒܘܢ، ܕܝܪ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܕܝܪܝܐ، ܘܓܘ ܥܪܒܝ ܕܝܪܢܝ ܐܘ ܕܝܪܒܘܢܝ. ܗܪ ܗܘ ܫܡܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܗܘ ܫܡܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܫܘܐܠܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܥܝܕܝܐ، تقليدي ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܘܕܐܟܝ ܦܣܥ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܦܣܥܬܘܟ ܩܕܡܝܬܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܢܐ ܓܓܠܐ ܝܠܗ ܕܒܘܨܝܐ، البحث، ܘܡܬܪܓܡܬܐ ܘܡܚܪܐ؟ أكيد ܪܒܝ، ܐܝܟ ܟܝܕܥܬ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܡܬܐ، ܡܬܐ ܕܕܝܪܒܘܢ. ܡܬܐ ܕܕܝܪܒܘܢ. ܓܘ ܙܟܘ. ܐܝ، ܓܘ ܙܟܘ. ܠܝ ܗܘܐ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ، ܠܝ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܘܠܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܕܟܬܘܝܐ ܡܫܘܚܬܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܐ، ܚܝܘܬܢ ܝܗܘܐ ܟܒܝܪܐ ܚܫܝܬܐ ܓܘ ܡܬܐ. دائماً ܟܘܬ ܒܪܐ ܦܠܫܐ ܒܝܢ ܦܝܫܡܪܓܐ ܘܒܝܢ حكومة، ܐܚܢܢ ܗܪ ܢܦܠܚ ܗܘܐ ܩܡ ܐܩܠܬܝܗܝ. ܟܒܝܪܐ ܒܝܢܝ ܬܚܪܢ ܐܢܐ، ܒܝܘܡܐ ܗܘܚ ܗܘܐ ܓܘ ܟܘܦܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ كهوف، ܘܒܠܝܠܐ ܐܬܚ ܗܘܐ ܠܒܝܬܐ. ܐܠܐ ܟܘܬ ܦܪܩ ܠܝ ܡܕܪܫܬܐ ܫܪܘܝܬܐ، المدرسة الابتدائية، ܙܝܠ ܠܝ ܡܕܪܫܬܐ ܡܨܥܝܬܐ، المتوسطة، ܓܘ ܙܟܘ. ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ ܡܛܪܢ ܝܘܣܦ ܒܒܢܐ، ܚܝܘ ܒܫܒܬܐ ܟܦܫ ܗܘܐ ܠܢ، ܘܝܗܒܠ ܗܘܐ ܠܢ ܚܡܠܘܐܐ ܒܘܬ ܬܘܕܝܬܐ ܘܗܝܡܢܘܬܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܝܥܢܝ ܛܘܠܝܬ̈ܐ ܛܠܚ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܒܪܐ ܠܝ ܠܒܐ ܕܩܪܢ ܒܘܬ ܬܘܕܝܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܡܚܠܝܬܐ ܩܕ ܗܘܚ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܐܗܐ ܐܪܥܐ، ܓܘ أجواء ܡܘܕ ܫܢܬܐ، ܡܘܕ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܐ ܒܫܢܬܐ ܫܘܝܐ. 1968. ܚܘܬܡܐ ܕܐܫܬܝ̈ܐ ܝܥܢܝ. ܐܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢ ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܕܬܘܕܝܬܐ، ܐܝܐ ܫܘܪܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܠܕܐ ܬܚܪܢܐ ܐܢܐ ܙܥܘܪܐ ܝܘܢ، عمر ܕܝܝ ܒܠܟܐ 13 ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ. ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܕܝܗܘܐ ܦܪܝܣܐ ܓܘ ܠܒܢܢ، ܒܣܡ ܠܗ ܠܝ ܗܘ ܟܬܒܐ، ܘܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܕܪܩܘܒܠܝܬ̈ܐ ܠܡܕܝ ܗܘܐ ܓܘ ܟܬܒܐ. ܟܬܝܒܐ ܓܘܗ. ܟܬܒ ܠܝ ܚܕ ܘܪܩܐ ܘܩܠܡܐ ܘܟܬܒ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܕܝܝ، ܪܥܝܢܐ ܕܝܝ، ܘܕܪܝ ܓܘ ܙܪܦܐ، ܘܚܙܐ ܠܝ ܐܝܬ ܗܘܐ عنوان ܒܝܬ ܦܪܣܐ ܕܓܘ ܠܒܢܢ، ܫܘܕܪ ܠܝ ܬܡܐ. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܣܝܘܡܐ. ܐܠܐ ܒܬܪ ܕܗܝ ܓܗܐ ܟܕ ܚܙܐ ܠܝ ܐܝܐ ܡܓܠܬܐ العلم للجميع، ܕܝܗܘܐ كامل الدباغ ܐܢܝ، ܐܠܐ ܚܘܪܙܐ، ܘܒܣ ܬܘ ܗܪ ܡܓܠܬܐ العلم للجميع ܟܒܝܪܐ ܩܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܘܒܪܐ ܠܝ ܚܕ، ܝܥܢܝ، ܠܗܝܩܘܬܐ ܕܩܪܢ ܟܬܒܐ ܒܘܬ ܐܛܘܡܐ، العلم الذرة، ܘܗܪ ܗܕܟ ܒܘܬ ܨܡܚ̈ܐ، الأشعة. ܘܟܒܝܪܐ ܒܝܢܝ ܚܙܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܝ ܗܘܢ ܒܓܠܐ ܓܘ ܕܐܢ ܛܘܪ̈ܢܐ ܕܡܬܐ، ܘܒܐܝܕܝ عداد جايجر، ܝܥܢܝ ܒܨܝܐ ܐܠ ܨܡܚ̈ܐ. ܐܠܐ ܟܕ ܠܐ ܗܘܝ ܠܝ ܒܝ ܡܓܒܪܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܓܒܢ ܗܘܐ، ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ مختبر، ܗܘܐ ܠܝ عداد جايجر، ܒܣ ܟܕ ܠܐ ܗܘܝ ܠܝ ܒܝ، ܫܘܢܐ ܠܝ ܚܕ ܒܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܝܕܥܬܐ، ܕܝܘܠܦܢܐ، ܙܝܠ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܥܪܒܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܓܘ ܙܟܘ، ܝܘܡܐܝܬ ܒܠܟܐ 3-4 ܣܥܬ̈ܐ ܐܢܐ ܗܘܢܐ ܬܡܐ ܒܩܪܝܐ، ܘܠܐ ܫܒܩ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܕܝܗܘܐ ܒܟܘܢܫ ܡܫܘܚܬܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܠܐ ܝܘܢ ܩܪܝܐ ܐܠܗ ܬܡܐ. ܝܥܢܝ، ܠܐ ܚܫܒܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܝܠܘܦܐ ܓܘ ܙܟܘ ܕܐܙܠ ܗܘܐ ܠܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܡܐܟܘܬܝ. ܘܫܘܪܐ ܠܝ ܟܬܒܐ ܕܡܫܘܚܬܐ. ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܐܚܪܬܐ، ܫܘܢܐ ܠܝ ܚܕ ܦܣܥܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܦܝܫ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܕܦܝܠܣܘܦܘܬܐ ولاهوت. ܝܥܢܝ ܐܝܒܗ ܡܢܘܟ ܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܥܣܪ̈ܝܬ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܢܘܟ 100، ܡܘܪ 50، 60، 70 ܟܬܒ̈ܐ ܒܘܬ ܦܝܠܣܘܦܘܬܐ ܘܬܐܘܠܘܓܝܐ ܗܘܢ ܩܪܝܐ. ܐܢܐ ܥܡܪ ܕܝܝ ܒܠܟܐ 17 ܫܢ̈ܐ ܗܘܐ، 16، 17، ܝܥܢܝ ܒܫܢܬܐ ܕ1972 ܝܗܘܐ، ܬܠܬܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܬܟܪܐ بالضبط. ܒܘܩܪܘ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ للطبع. ܝܥܢܝ ܣܡܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܬܘܐ ܠܝ، ܫܡܗ ܗܠ ܕܐܬܐ ܐܚܪܢܐ ܝܗܘܐ ماهية الفلسفة. ܒܘܩܪܘ ܠܝ ܠܗ ܠܘܙܝܪܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܕܫܩܠ ܦܣܣܐ ܕܛܘܥܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܐܬܘܪܘܟ 17 ܝܢ 18 ܫܢ̈ܐ، ܐܝ، ܡܘܩܪܘ ܠܘܟ ܟܬܒܐ ܩܐ ܛܒܥܬܐ ܫܡܗ ماهية الفلسفة. ماهية الفلسفة. ܐܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܠܘܟ، ܐܠܗܐ ܐܝ، ܒܣܝܡܐ. ܗܠ ܕܐܬܐ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܠܘܒܠܝ ܠܗ، ܐܝ، موظف الاستعلامات ܐܚܪܢܐ ܚܫܒ ܙܥܘܪܐ ܗܕܟ، ܗܘ ܟܬܒܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܒܓܚܟܐ. ܐܡܪܢ ܠܗ ܩܐܝ ܓܚܟܬܢ؟ ܐܡܪ ܗܘ ܟܬܒܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܚ ܥܡܪ ܕܝܘܟ. ܐܠܐ ܐܢܐ ܩܐܝ ܒܘ ܚܝܪܝ ܝܥܢܝ. ܐܡܪ على كل حال ܗܘ ܟܬܒܐ ܐܬܐ ܠܝ ܐܢܐ ܐܚܬܘܢ ܚܙܘܢ. ܐܡܪ ܛܠܝ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܫܩܠ ܠܝ. ܙܝܠ ܠܝ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܡܪ ܛܠܝ ܒܥܕ 15 ܝܘܡ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܝܘ. ܙܝܠ ܠܝ ܒܥܕ 15 ܝܘܡ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܡܪ ܝܒܐ ܗܘܐ ܦܠܛ ܠܗ ܟܬܒܐ، فعلا ܟܬܒܐ ܘܠܝ ܠܣܥܬܐ ܐܝ ܕܩܪܝܐ ܠܝ. المهم ܠܐ ܝܘܢ ܒܥܪܚ ܕܐ ܛܠܒ ܒܬܪ ܚܕ ܝܪܚܐ، ܝܪܚ ܦܠܓܐ، ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ، ܙܝܠ ܠܝ ܐܠܗ ܘܚܕ ܒܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܐܡܪ ܝܒܐ، ܠܐ ܒܪܐ ܠܗ ܐܘܝܘܬܐ ܒܝܢܬ ܗܕܡ̈ܐ ܕܣܥܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܩܒܠ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ. ܦܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܬܐ ܚܕܐ ܣܥܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܙܝܠ ܠܝ، ܐܡܪܐ ܝܒܐ ممنوع ܝܠܗ ܐܘ ܟܬܒܐ ܦܐܫ ܦܪܝܣܐ، لأنه ܘܠܐ ܟܬܝܒܐ، ܗܠ ܕܐܬܐ ܐܚܪܢܐ ܕܩܪܘ ܠܝ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܕܪܫܬܐ ܕܡܝܬܐܦܝܙܝܩܝܐ، ܕܝܠܗ ܗܘ، ܝܥܢܝ ܒܨܘܝܐ ܡܪܒܐ ܘܝܠܝܡ ܓܝܡܣ ܐܡܪܝܟܝܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܘܐܝܐ ܡܕܪܫܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܘܝܘܬܐ ܡܢ ܪܥܝܢܐ ܕܓܒܐ ܐܚܢܝ، ܡܢ ܗܕܟ ܠܐ ܦܐܫ ܛܒܝܥܐ. ܫܒܘܩ ܠܝ ܕܐ ܚܕ ܒܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܘܫܘܢܐ ܠܝ ܚܪܬܐ ܠܒܓܕܕ. ܟܘܬ ܫܘܢܐ ܠܝ ܠܒܓܕܕ، ܦܠܓܐ ܕ70، ܦܠܓܐ ܕ70، 76، ܝܥܢܝ 77 ܒܩܪܘ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܟܘܢܫ ܡܫܘܚ̈ܬܐ ܒعربي، ܐܠ ܫܩܠ ܦܣܣܐ. ܚܕ ܒܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܘܠܐ ܦܣܣܐ ܛܠܝ، ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܡܫܘܚ̈ܬܐ ܕܝܘܟ ܠܝܒܐ ܠܐ ܟܝܠܐ ܘܠܐ ܩܦܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܒܐ وزن قافية. ܝܗܘܐ ܚܐܪܐ، شعر حر ܝܗܘܐ. ܘܕܗܘ وقت ܠܐ ܝܘܚ ܩܒܝܠܐ بعد ܓܘ عراق، ܠܐ ܝܘܚ ܩܒܝܠܐ. ܦܪܝܣܐ. ܐܝ، ܠܐ ܝܘܚ ܦܪܝܣܐ. ܗܡ ܐܘܐ ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ ܩܒܝܠܐ. ܒܬܪ ܕܗܝ ܓܗܐ ܓܘ ܒܓܕܕ ܝܕܥܬ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܬ ܨܦܚܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܣܥܝܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܘܦܝܫ ܠܝ ܚܕ ܗܕܡܐ ܓܘ ܣܥܬܐ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܟܢܘܫܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܡܠܐ ܣܘܪܝܝܐ، الجمعية الثقافية للناطقين بالسريانية، ܝܘܢ ܚܕ عضو الهيئة الإدارية، ܘܒܪܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܚܡܪܝ ܕܘܟܬܐ ܕܛܦܩܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܡܘܚ ܡܢܚ ܒܢܝܡܝܢ حداد ܝܗܘܐ، ܘܡܘܚ ܣܥܝܕ ܫܡܥܝܐ ܝܗܘܐ، ܘܕܝܥ ܟܢܫܘܐ، ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܗܕܟ ܫܘܪܐ ܠܝ ܦܠܚܐ ܡܢܝܗܝ ܘܫܩܠ ܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܫܒܝܘܬܐ ܕܝܗܝ. قبل ܕܝܢܩܠܗ، صف ܐܫܬܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܟܘܬ ܬܘܐ ܠܝ ܚܪܚ ܐܚܪ ܝܪܚܐ ܙܢ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܢ عطلة ܕܩܪܚ ܗܘܐ ܘܕܘܩ امتحان بكالوريا. ܐܫܬܐ ܛܘܝܐ ܗܘܝܐ، إعدادي. ܙܝܠ ܠܝ ܙܟܘ ܬܡܐ، ܚܝܘܬܢ ܝܗܘܐ ܟܒܝܪܐ، ܚܫܝܬܐ ܬܡܐ، ܦܝܫ ܠܝ ܠܐ ܢܝܚܐ ܡܪܝܐ. ܦܐ ܐܢܝ ܩܡ ܠܝ ܙܝܠ ܠܝ ܓܒ ܐܕܝܒ، ܐܕܝܒ ܚܘܪܝ، ܐܕܝܒ ܓܘܓܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ غرفة، ܐܘ ܕܒܣܝܡܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ غرفة ܓܘ ܙܟܘ. ܦܝܫ ܠܝ ܚܕ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܒܘܗ، ܚܙܢ ܐܕܝܒ ܗܘܐ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܒܣܘܪܬ. ܡܪܝ ܐܕܝܒ ܒܝܟܐ ܠܦܠܘܟ؟ ܐܡܪܐ ܡܘ ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܠܘܦܐ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܕܟܗܢܝܬܐ، ܠܦ ܠܝ. ܡܪܝ ܒܠܟܐ ܟܬܒܬ ܐܬܘ̈ܬܐ ܛܠܝ ܘܐܡ ܐܢܐ ܓܡܢ ܝܠܦܢ. ܨܦܝܝ ܐܬܐ ܠܘܟ ܠܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܣܒܒ ܓܘ ܕܐܝܡܢ ܗܪܬܐ ܟܠܗ ܪܒܝ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܩܛܢ ܗܘܐ ܠܘܟ ܠܐ ܗܘܐ ܠܚܡܐ ܒܐܡܪܢ ܗܘܐ ܠܘܟ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܙܠܬܐ ܟܠܗ ܐܝܟܐ ܝܬ ܗܘܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܐܡܗܝܐ ܕܣܘܪܬ. ܩܡ ܠܗ ܟܬܒ ܠܗ ܐܬܘܬ̈ܐ ܛܠܝ، ܘܐܢܐ ܪܓܥ ܠܝ ܠܒܓܕܕ. ܬܡܐ ܦܝܫ ܠܗ ܗܪ ܒܩܪܝܐ ܒܘܬ ܐܬܘܬ̈ܐ ܘܕܒܫܐ ܐܢ ܐܬܘܬ̈ܐ ܠܚܕܕܐ ܘܡܦܠܘܛܐ، ܝܥܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝ ܚܨܐ ܝܠܦ ܠܝ. ܚܪܬܐ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܕܘܪܬܐ ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܘܙܠ ܠܝ تقريباً ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܘܠܐ ܚܕ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܕܪ̈ܫܐ ܘܦܪܩ ܠܗ ܡܢܝ، لأنه ܝܠܘܦ̈ܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ ܒܣ ܐܢܐ ܒܬܓܝܢܝ، ܐܡܪܗ ܐܢܐ ܠܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܣ ܐܬܚ ܡܩܪܢܘܟ. ܒܣ ܗܪ ܠܐ ܟܠܝ ܠܝ، ܘܗܪ ܩܪܝ ܠܝ، ܘܗܪ ܩܪܝ ܠܝ، ܘܗܪ ܩܪܝ ܠܝ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܛܝ ܠܝ ܠܕܐܝܐ ܫܘܝܬܐ ܕܐܢܐ ܕܝܘܡܢ. ܘܬܡܐ ܫܘܬܦ ܠܝ ܓܘ ܪܡܫܐ ܒܗܪܝ، ܘܬܚܪܢ ܐܢܐ ܒܫܢܬܐ 80 ܡܘܦܠܛ ܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܢܘܫܬܐ، ܝܗܘܐ ܡܫܚܬܐ ܩܝܢܬܐ ܥܠܝܡܬܐ، ܓܘ ܕܐܢܐ ܕܝܗ، ܝܗܘܐ 10 ܡܚܘܪ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܓܘ ܕܗܘ ܟܬܒܐ. ܘܒܬܪ ܕܗܝ ܓܗܐ، ܗܪ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܘܒܟܬܒܐ، ܒܫܢܬܐ 83 ܡܘܩܪܒ ܠܝ ܗܘ ܟܬܒܐ، ܝܥܢܝ، ܟܘܢܫ ܡܫܚܬܐ ܩܕܡܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܬ، ܬܐ ܘܙܝܪܘܬܐ ܫܩܠܢ ܦܣܣܐ ܐܛܒܥܢ ܠܗ. ܫܩܠ ܠܝ ܦܣܣܐ، ܐܡܪܗ ܐܝܒܘܟ ܛܒܥܬ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܒܪܐ ܛܠܝ ܠܡܗܠܐ ܝܠܗ ܒܠܬܐ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܒܩܪܒܬܐ ܠܘܙܝܪܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ، ܐܛܒܥܝ ܠܗ ܐܢܝ ܡܢ ܓܒܝܗܝ. ܐܡܪܝ ܡܛܐ ܘܡܫܦܪ. ܙܝܠ ܠܝ ܠوكيل وزير، ܝܗܘܐ عبد الجبار محسن، ܚܕ ܕܘܪܫܐ ܒܪܐ ܠܗ ܒܝܢܝ ܘܒܝܢܗ، ܚܪܬܐ ܐܡܪܗ ܐܘܟܝ، ܘܠܝ ܠܗ ܚܕ ورقة، ܐܡܪܗ ܣܝ ܠدار الشؤون الثقافية، ܐܛܒܥܝ ܠܗ ܛܪܘܟ ܬܡܐ. ܐܢܐ ܫܙܝܠ ܠܝ ܬܡܐ، ܩܕܡ ܠܝ الكتاب ܕܝ ܬܡܐ، ܒܬܪ ܚܕ ܝܪܚܐ، ܚܕ ܚܒܪܐ ܪܓܡ ܬܚܪܢ ܠܗ ܫܡܗ، ܡܘܚܒܪܗ ܛܠܝ ܐܡܪܗ ܝܐ ܪܒܝ، ܐܝܬܠܘܟ ܐܘ ܟܬܒܐ ܘܕܒܘܩܪܐ ܗܘܐ ܠܛܒܥ؟ ܐܡܪܝ ܐܝܢ. ܐܡܪܗ ܒܣ ܐܬ ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܡܪܬ ܠܝ ܐܘ ܟܬܒܐ ܕܐܟܝ ܓܒܬ ܒܣܬ، ܠܝܬܠܘܟ ܠܐ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܒܘܬ ܦܩܘܕܐ، ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܠ ܦܩܘܕܐ، ܘܕܐܟܝ ܒܪܝܐ ܗܘܐ ܡܢܕܝ. ܐܡܪܝ ܐܘ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܫܡܗ ܣܗܕܐ ܡܢ ܕܝܪܒܘܢ. ܡܐ ܐܣܘܪܐ، ܡܐ علاقة؟ ܣܗܕܐ ܡܢ ܕܝܪܒܘܢ، ܝܥܢܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܝܢ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܣܗܕ̈ܐ. ܘܟܬܒ ܠܝ ܐܘܐ، ܟܬܒ ܠܝ ܒܕܘ ܡܢܕܝ. ܦܩܘܕܐ ܡܐ ܐܝܬܠܗ علاقة ܒܕܘ ܡܢܕܝ؟ ܪܫܐ ܕܐܬܪܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ، ܝܥܢܝ. ܐܡܪܗ ܠܐ، ܝܥܢܝ، ܓܪܓ ܥܠ ܐܩܠ ܗܘܬ ܟܬܝܒܐ ܫܘܟܠܐ ܟܕ ܡܚܠܐ ܒܚܙܝܐ ܡܢܘܟ. ܠܐ ܟܬܒܢ ولا هم يحزنون. ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܠܘܟ ܐܬ ܕܐܡܪܬ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝ. ܐܬ ܕܝܘܬ خبير، ܝܥܢܝ ܐܬ ܒܚܙܝܬ ܠܫܢܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܫܘܝܬܐ ܕܡܫܚܬܐ، ܒܣ ܐܝܐ. ܐܡܪܗ ܠܐ، ܒܟܝܦܘܟ ܝܬܢ. ܚܕ ܝܪܚܐ ܘܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ ܡܙܠܝ ܟܬܒܐ ܠܝܬܢ، ܡܙܠܝ ܟܬܒܐ ܠܝܬܢ، ܡܙܠܝ، المهم، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܐܢ ܦܬܠܗ ܫܢܬܐ، ܦܪܩܐ ܦܣܣܐ ܕܝܝ، ܓܪܓ ܡܩܪܘܢ ܚܕ ܡܪܐ ܐܚܪܬܐ. ܘاحتمال ܠܐ ܝܗܒܠܝ. ܒܥܝܢ ܙܐ ܐܡܪܢ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܐܢܐ ܡܬܝܢܘܟ ورقة ܡܢ وكيل وزير. ܘܐܠܐ ܓܪܓ ܕܥܪܢ ܐܠܗ ܕܐܡܪܢ ܝܐ ܒܟܬܘܬܘܢ ܠܐ ܒܛܒܥܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܬܠܩ ܠܘܟܘܢ ܟܬܒ̈ܝ. حقيقة يبدو ܙܕܥ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܕܣܝ ܘܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܝܘ. ܒܥܝܢ ܙܐ ܠܝ ܒܬܪ ܚܕ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܚܡܫܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܡܪܗ ܝܐ ܒܒܐ ممنوع ܝܠܗ ܦܐܫ ܛܒܝܥܐ. ܝܐ ܒܒܐ ܠܡܗܐ؟ ܐܡܪܗ ܝܥܢܝ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܝܬ ܒܝܗ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܕܓܒܐ. ܐܝܐ ܐܓܬܐ ܗܘܐ أكيد. ܐܝ أكيد ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܝ ܐܡܪܝ، ܒܣ ܘمع هذا ܩܡ ܠܝ ܛܒܥ ܠܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܬܘܪܝ ܦܣܣܐ ܛܒܥ ܠܝ ܠܗ. ܒܬܪ ܟܬܒܐ ܬܪܝ، ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܡܫܚܬܐ ܒܘܬ ܚܘܒܐ، ܥܒܕ ܠܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܬ ܘܬܘܪܓܡܐ ܒܥܪܒܝ، ܐܘܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܝ مشكلة ܓܘܗ، ܪܚܫ ܠܗ. ܟܬܒܐ ܬܠܬܐ، ܩܕܡ ܠܝ ܠܗ ܠدار الشؤون الثقافية، ܛܒܥܝ ܠܗ ܐܢܝ، ܗܡ ܝܗܘܐ ܡܫܚܬܐ ܒܣܘܪܬ ܘܬܘܪܓܡܐ ܕܝܗ ܗܡ ܥܪܒܝ. ܐܬܐ ܠܗ ܒܣ موافقة ܕܝܗ، ܙܝܠ ܠܗ ܠمطبعة، ܛܒܥ ܠܗ ܛܒܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܠܝ ܠܝ ܚܕܐ ܐܣܚܬܐ ܕܥܒܕܢ ܠܗ مراجعة، ܘܚܠܨ ܠܝ ܙܠܝ ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ، ܐܡܪܝ ܝܐ ܒܒܐ ܟܬܒܐ ܕܝܘܟ ܐܬܐ ܠܗ ܓܪܫܐ ܡܢ مطبعة، ܘܠܐ ܦܝܫܐ ܛܒܝܥܐ. ܝܐ ܒܒܐ ܠܡܗܐ؟ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܐ ܗܕܡ̈ܐ ܕدائرة، ܘܟܐ ܕܢܐ يبدو إنه ܚܫܒܢ ܟܐ ܕܝ ܗܘܐ ܠܝ ܘܟܐ ܕܢܐ، ܘܠܐ ܟܬܝܒܐ بأنه ܕܐܟ ܠܐ ܝܠܗ ܡܬܗܘܝܢܬܐ، ܕܚܕ ܦܪܣ ܪܥܝܢܐ ܡܫܝܚܝܐ، ܬܘܕܝܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܐ ܥܪܒܝܬܐ، ܦܐ ܠܐ ܩܒܠܘܟ ܠܗ. ܐܡܪܝ ܝܐ ܒܒܐ، ܐܢܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܢ ܐܢܐ ܟܬܝܒܐ، ܩܒܠ ܡܢܝ بدر شاكر السياب ܘܠܗ ܟܬܝܒܐ ܥܠ ܡܫܝܚܐ. وعنوان كتابي هو المسيح يتكلم من خط النار. ܡܫܝܚܐ ܡܠܠ ܡܢ ܬܚܘܡܐ ܕܩܪܒܐ. ܦܐ ܠܡܗܐ، ܝܥܢܝ، ܒܪܐ ܛܠܝ، الخبير رأي ܕܝܗ قطعي ܝܠܗ. ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ اتحاد الأدباء ܛܠܒ ܠܗ ܡܢܝ ܐܕܝܘܡ ܚܕ كتاب ܐܛܒܥܝ ܠܗ ܛܠܝ، ܩܡ ܠܝ ܫܘܚܠܦ ܠܝ ܠܗ ܫܡܗ، ܕܪܝ ܠܝ ܫܡܗ ܟܘܬܫܐ ܕܐܝܬܘܬܐ، صراع الوجود، ܘܠܘܒܠ ܠܗ ܦܣܥ ܠܗ، ܦܣܥ ܠܗ. ܥܒܕ ܠܗ ܫܝ ܥܙܡܢ ܟܘܐ، ܪܚܫ ܠܗ. ܒܬܪ ܕܗܝ ܓܗܐ ܚܙܐ ܠܝ ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ ܣܢܝܩܘܬܐ ܒܕ ܟܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܬܠܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܥܠ ܟܝܠܐ ܕܡܫܘܚܬܐ. ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܕܥܚ ܠܗ تقريباً ܣܬܢܝܐ ܝܠܗ ܦܠܓܐ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܦܐ ܐܘܦ ܬܡܐ ܥܒܕ ܠܝ ܣܝܡ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܝܗܘܐ ܟܝܠܐ ܕܗܒܢܝܐ ܒܕ، ܝܥܢܝ ܡܫܘܚܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، الكيل الذهبي في الشعر السرياني. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܒܬܪܝ ܦܣܘܩ̈ܐ. ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܬܫܥܝܬܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ ܕܝܢ ܘܥܡܐ ܕܝܢ ܘܪܕܘܦܝܐ ܕܒܪܐ ܠܗ ܐܠܢ. ܘܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܝܗܘܐ ܒܬ ܟܝܠܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܒܘܬ ܣܝܡ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ مؤلفات ܘܦܪ̈ܝܣܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܐܬܘܬ ܡܕܟܘܪ ܠܗ ܦܩܛ ܬܡܢ ܐܢ ܒܥܝܬ. المهم، ܦܐ ܐܘܦ ܐܘܢܐ ܠܕܐ ܬܚܪܝܢܐ ܚܒܝܢܐ ܒܐܙܠܐ ܫܩܠ ܠܝ ܟܬܒܐ ܚܕ ܩܫܐ ܠܚܛ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ. يبدو بأنه أول شي ܟܓܠܛܐ ܓܠܛ ܠܗ، ܡܘܕܝ ܠܝ بأنه ܐܘܐ ܝܠܗ خبير ܓܘ وزارة الثقافة. ܚܙܐ ܠܝ، ما شاء الله، ܘܠܐ ܡܚܝܐ خط ܣܡܘܩܐ، كبيرة خطوط ܣܡܘܩܐ. ܐܝܟ ܕܝܘܢ ܟܬܝܒܐ مثلاً ܒܪܝܐ ܪܕܘܦܝܐ ܠܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܙܒܢܐ ܕܫܒܘܪ، ܡܢܕܝ ܙܒܢܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܡܕܘܩܐ ܡܢ ܪܥܝܢܐ ܕܛܟܣܐ، نظام ܕܗܘ ܙܒܢܐ، ܟܠܗ. ܠܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܡܪܐ ܛܠܝ ܝܐ ܒܒܐ، ܠܐ ܒܬܪ ܐܢܐ خطوط ܣܡܘܩܐ ܟܠܗ ܓܪܓ ܛܥܢܬ ܠܗ. ܐܡܪܝ ܐܢ ܛܥܢܢ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܦܪܩ ܠܗ ܟܬܒܐ. ܠܐ، ܐܘܐ ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܛܥܢܢ ܠܗ ܟܠܗ، ܘܦܝܫܐ ܒܣ الأوزان الشعر. ܐܡܪܐ okay، ܘܦܝܫܐ ܛܒܝܥܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܐܢܐ ܓܘ ܫܘܪܝܐ، ܓܘ ܥܘܬܕܐ ܘܓܘ مقدمة، ܡܘܩܪܒ ܠܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܨܘܝܐ، باحث، ܘܡܬܪܓܡܢܐ، مترجم، ܘܡܚܘܪܐ، شاعر. ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܓܓܠ̈ܐ ܓܘ ܣܦܪܘܬܐ ܦܠܚܬ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܫܘܝܐ، ܒܚܕ مستوى، ܝܢ ܚܙܝܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܝܢ ܡܚܒܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܓܘ ܚܕ ܡܢܗ ܒܘܫ ܪܒܐ ܡܢ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܝܥܢܝ ܒܕܐܝܢܝ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܓܓܠ̈ܐ ܒܘܫ ܐܝܬ ܠܘܟ ܝܨܝܦܘܬܐ؟ أكيد ܪܒܝ، ܟܠ ܓܓܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܬܚܐ، ܚܕ ܙܒܢܐ، ܚܕ ܡܫܩܠܐ ܝܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܒܫܘܪܝܐ ܟܬܒ ܠܝ ܡܫܚܬܐ ܘܚܙܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܝ ܓܘ ܡܚܪܐ. ܐܠܐ ܟܕ ܚܙܐ ܠܝ ܐܝܬ ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܒܘܬ ܒܘܨܝܐ، ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܟܬܒܐ ܒܘܬ ܒܘܨܝܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܓܢܝ ܬܡܐ. ܘܗܠ ܕܐ ܬܚܪܢ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܕܟܝܠܐ ܕܗܘܢܝܐ، ܛܒܥ ܗܘܐ ܠܝ 3000 ܐܣܚܝܬܐ، ܘܟܠ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܦܝܫܐ ܥܡ ܚܕ ܐܣܚܬܐ ܡܢܗ. ܒܬܪ ܕܗܝܓܗ ܛܒܥ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܠܡܫܘܚܬܐ ܢܕܪܝܬܐ، لأنه ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ دراسات نقدية، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܟܬܒ̈ܐ ܒܘܬ ܢܘܩܕܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܓܪܓ ܘܠܝܕ ܗܘܐ ܠܢ. ܘܐܘܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܕܘܪܐ، ܚܕ ܒܘܨܝܐ ܠܡܫܘܚܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܓܘ عراق ܘإيران ܒܬܚܬ 100 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ. ܘܐܘܐ ܫܝ، ܝܥܢܝ، ܗܠ ܕܐ ܚܙܢ ܠܗ ܓܢܝ ܓܘܗ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ كبيرة، كبيرة، ܘكبيرة ܛܒܐ، ܐܘܦ ܐܘܢܐ. ܒܬܪ ܕܗܝܓܗ، ܝܥܢܝ، ܚܙܐ ܠܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܬܘܪܓܡܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ معقولة، ܝܥܢܝ، ܡܫܘܢܐ ܠܘܟ ܠܡܫܩܠܬܐ ܕܡܬܪܓܡܬܐ. ܝܥܢܝ، ܐܚܢܝ ܕܒܝܡ ܗܘܚ ܒܟܬܒܐ، ܒܣ ܐܘ ܥܪܒܝܐ، ܐܘ ܐܓܢܒܝܐ، ܐܢܓܠܝܙܝܐ، ܦܪܢܣܝܐ، ܐܠܡܢܝܐ، ܩܘܪܕܝܐ، ܠܐ ܝܕܥ ܐܚܢܝ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܟܬܒܐ، ܠܐ ܝܕܥ ܫܘܝܘܬܐ ܕܝܢ ܐܝܟܐ ܡܛܝܐ ܝܠܗ. ܦܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܡܬܪ̈ܓܡܢܐ. ܘܟܕ ܠܐ ܗܘܐ ܠܢ ܡܬܪ̈ܓܡܢܐ، ܫܘܪܐ ܠܝ ܐܢܐ ܒܬܪܓܘܡܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܠܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܒܝܢܗ ܡܢ ܣܘܪܝܝܐ ܠܥܪܒܝܐ، ܘܦܪܣ ܠܝ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܘܚܪܬܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܗܡ ܝܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܦܠܘܛܐ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܬܘܪܓܡܐ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܡܫܚܬ̈ܐ ܫܘܪ̈ܐ ܡܢ إنجليزي ܠعربي. ܘܚܪܬܐ ܣܝܡ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܬܘܪܓܡܐ ܕܡܫܚܬ̈ܐ ܕܝܝ ܠإنجليزي، ܘܕܐܗܘ ܝܠܗ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܛܒܝܥܐ، ܗܫ ܠܐ ܡܛܐ ܠܐܝܕܬܝ. ܦܐ ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܟܕ ܝܘܢ ܓܘ ܠܒܢܢ، ܦܘܬ ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܥܕܢܐ، ܝܥܢܝ. ܐܝ، ܟܕ ܝܘܢ ܓܘ ܠܒܢܢ، ܝܥܢܝ، ܚܙܐ ܠܝ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ كبيرة ܟܢܫ ܡܫܚܬ̈ܐ ܥܪ̈ܒܝܐ، ܡܚܘܪ̈ܐ ܬܡܐ، ܒܐܬܝܐ ܗܘܐ ܛܠܝ. ܘܠܒܢܢܝ̈ܐ، ܒܣ ܟܕ ܝܗܘܐ ܐܢܐ عراقي ܗܘܐ ܝܢܐ، بدون ما ܝܕܥܝ ܐܢܐ ܡܐ ܐܝܬ ܠܝ، ܒܣ ܝܕܥܝ عراقي ܝܘܢ، ܒܐܡܪܝ ܐܘܐ ܚܕ ܣܦܪܐ ܡܗܝܪܐ ܝܠܗ، ܘܚܕ، ܝܥܢܝ، ناقد، ܢܩܘܕܐ ܝܠܗ. ܦܐ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܝ ܟܢܫ ܡܫܚܬ̈ܐ ܕܝܗܢ، ܘܛܠܒܝ ܗܘܘ ܡܢܝ ܕܟܬܒܢ ܠܗ ܐܠܝܗܢ. ܘܡܢ ܗܕܟ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ تقريباً قرب 300 ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܦܬܘܬܐ، ܒܕ عنوان ܕܝܗ ܝܗܘܐ دراسات في الأدب والفن التشكيلي اللبناني المعاصر. ܓܘ ܕܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܟܪܘܟ ܐܬܪܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܘܕܟܪܘܟ ܐܬܪܐ ܕܠܒܢܢ، ܩܕ ܗܘܐ ܓܠܝܬܐ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܕܡܢܗܪܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܘ ܦܠܛܘܟ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪ̈ܝܢ ܕعراق، ܫܒܩܬܘܟ ܠܐܬܪܐ، ܗܘܝܬ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܠܒܢܢ ܐܝܟ ܚܕ ܡܫܩܠܐ ܡܫܢܝܢܐ، مرحلة انتقالية، ܘܒܬܪ ܕܐܟܝ ܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܝܢܐ ܝܘܬ ܐܬܪܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܝܘܬ ܬܘܬܒܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܪܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܦܪܝܫܐܝܬ ܒܫܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܣܦܪܢ ܗܘܐ ܬܚܪܬ ܗܘܐ ܚܕ ܫܡܐ ܪܒܐ ܥܙܝܙܐ ܝܠܗ ܐܠܝ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܘܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܣܦܪ̈ܐ، ܝܗܘܐ ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ. ܠܝܬ ܚܪܐ، ܗܘ ܡܫܩܠܐ، مرحلة ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ ܩܡ ܦܠܛܚ ܐܝ، ܐܢܐ لأنه ܕܝܠܝ، ܐܝ، ܗܘ ܓܘ ܐܢܐ ܕܝܠܝ ܒܩܪܬܐ ܘܒܘܩܪܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܫܒܩ ܠܝ ܠܗ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܫܘܪܝܐ ܣܦܪܝܐ ܡܨܢ ܚܫܒܢܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܬܡܐ. ܐܝ، ܠܐ، ܠܐ، ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܢܐ حقيقة ܡܪܝ أكيد ܙܐ ܒܩܪܬ ܠܝ ܘܗܘܝ ܠܝ ܚܕܐ ܟܠܝܬܐ ܬܡܐ. ܐܦܢ ܟܪܝܘܬܐ ܠܝܬ ܠܢ ܥܕܢܐ. ܐܝ، ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܝ. ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܩܕܡܝܬܐ ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܡܠܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܘܝܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ. ܦܠܛ ܠܗ ܦܘܣܩܢܐ ܩܕ ܐܢܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܕܝܢ ܘܕܬܘܪܟܡܢ ܘܚܕܟܡܐ ܐܢܐ مؤسسات ثقافية عربية، ܐܢܐ ܟܠܗ ܦܝܫܝ ܓܕܝܡ̈ܐ ܓܘ ܚܘܝܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ. ܟܘܕ ܙܠ ܠܢ ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܢ ܦܠܚܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܐܢ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܘܫ كبيرة ܕܗܘܝ ܗܘܘ ܓܘ ܚܘܝܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ، ܝܘܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܘܡܢܚܐ ܕܝܘܢܢ ܗܘܙܝܐ. دائما ܐܘܚ ܬܡܐ ܘܬܦܩ ܠܢ كبيرة ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܠܐ ܚܙܐ ܠܢ ܓܢܢ، ܝܥܢܝ دائما ܡܕܒܪܢܐ ܕܝܢ ܠܐ ܐܚܢܢ ܒܓܒܘܚ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܙܐ ܠܢ ܟܒܪ ܣܦܪܐ ܡܘܡܚܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܥܒܕܚ ܟܘ ܡܢܕܝ ܬܡܐ. ܐܡܪܢ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܫܘܦܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܦܐ ܫܘܢܐ ܠܢ ܠܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܦܢܝܦܠ. ܩܕܡܝܐ، ܪܒܝ ܝܘܢܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘܐ ܗܕܡܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ، ܗܘܙܝܐ. ܗܕܡܐ ܕܣܝܥܬܐ ܡܕܒܪܢܬܐ، ܗܘ ܘܪܒܝ ܥܕܠ ܕܢܘ ܘܚܕ ܡܢܝܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܪܒܝ ܒܝܢܡ ܒܙܝ، ܘܪܒܝ ܝܘܚܢܢ ܕܢܝܐܠ، ܘܪܒܝ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܛܐ، ܘܚܕ ܡܢܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܟܠ ܬܩܐ ܕܢ ܟܠܝܗܝ. ܕܘܪܬܐ ܕܬܪܝ ܡܪܝ ܛܠܝ ܓܪܓ ܐܬܐ ܥܒܪܬ ܓܘ ܕܐܘܐ حقل. ܦܐ ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܒܥܒܪܢ بشرط لجنة ثقافية، ܣܝܥܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܦܠܚܢܐ. غير ܡܢܕܝ ܠܐ ܦܠܚܢܐ. ܠܐ ܩܒܠܢ ܝܥܢܝ غير ܣܝܥܬܐ، ܐܠܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܐܡܪܢ ما يخالف. ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܕܪܐ ܠܝ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܡܠܘܐܐ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܕܝܘܡܐ ܝܐ ܒܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܘܐܐ ܡܬܗܘܝܢܬܐ. ܣܦܪܝܐ، ܐܝ، ܡܪܕܘܬܢܝܐ، ܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܐܢ ܬܠܬܒܫܒܐ ܪܒܝ. ܩܡ ܒܝ ܬܠܬܒܫܒܐ ܚܫܘܢ. ܬܠܬܒܫܒܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܬܚܪܢ، ܘܩܡ ܚܕ ܟܡܐ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܪܒܝ ܥܕܠ ܕܢܘ ܐܦ ܗܘ ܝܗܘܐ ܐܪܚܐ ܠܐܟܐ، ܘܐܦ ܗܘ ܡܘܕܟܪ ܝܗܘܐ ܬܠܬܐ ܒܫܒܐ، ܬܠܬܒܫܒܐ ܪܒܝ ܦܚܠܬܐ. ܐܝܢ. ܦܐ، ܝܥܢܝ، ܕܪܐ ܠܢ ܚܘܪܙܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܥܡܐ ܒܐܬܝܐ. ܘܐܡܪܝ ܩܕ ܪܚܫܘܟ ܠܩܕܡܐ، ܕܠܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܕܪܝ ܩܡ ܒܠܝ، ܐܡܪܝ ܚܘܪܙܐ مثلا ܝܪܚܐ ܐܢܐ ܐܪܒܥܐ ܡܠܘܐ̈ܐ، ܬܪܝ ܡܬܢ ܡܢ ܒܪܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܛܝ أساتذة جامعات ܡܠܦܢ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܘܫܬܐ ܘܬܪܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ. ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܚܛܪ ܒܪܐ ܠܗ ܠܒܐ، جرأة. ܐܝ، ܒܪܐ ܠܗ ܠܒܝܒܘܬܐ، ܕܣܦܪܐ ܡܘܡܚܐ ܝܢܐ ܒܐܘܐ ܫܩܠ ܫܘܦܐ. ܘܒܩܪܘܢܝ ܫܝ دائما ܕܪܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܒܘܩ، ܝܥܢܝ ܗܘܝ، ܝܥܢܝ ܕܪܝ ܩܡ ܒܠܝ، ܐܡܪܝ ܓܪܓ، ܝܥܢܝ ܟܠܢ ܫܘܬܦܚ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܘܪܙܐ، ܕܐܙܠܝ ܠܩܕܡܐ. ܘܗܪ ܗܘܐ ܠܗ ܗܕܟ، ܚܪܬܐ ܡܪܢ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܥܐܕܐ، ܘܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ. أكيد، ܝܥܢܝ كبيرة ܙܠ ܗܘܐ ܠܢ ܠܩܕܡܐ، ܙܠ ܗܘܐ ܠܢ ܠܩܕܡܐ ܡܢ قبل ܡܢ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܐܡܪܢܘܟ، ܫܘܪܝܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܒܪܘܬܐ ܡܢ ܒܓܕܝܕܐ، ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܡܘܚ ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ ܙܘܗܝܪ ܒܘܪܕܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ ܫܐܟܪ ܣܝܦܘ، ܪܒܝ ܗܝܬܡ ܒܘܪܕܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܝܥܢܝ، ܬܦܩܬܐ ܡܢ ܕܐܢܝ عن طريق ܚܘܝܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܪܢ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ، ܫܘܬܦܬܐ ܡܢ ܒܓܕܝܕܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܐܕ̈ܐ. ܟܘܕ ܙܠ ܠܢ ܥܒܕ ܠܢ ܥܐܕܐ ܩܕܡܝܐ ܒܠܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܠܬܐ ܡܚܘܪ̈ܐ ܡܢ ܒܓܕܝܕܐ ܕܟܬܒܝ ܗܘܘ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܠܐ ܒܬܪ ܕܝܗ ܐܢܝ ܒܓܢܝܗܝ ܫܩܠ ܠܗ ܦܘܣܩܢܐ ܠܐ ܫܘܬܦ ܒܡܚܐ ܐܠܐ ܟܬܒ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܘكبيرة ܙܠ ܠܢ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܢ ܠܩܕܡܐ، ܝܥܢܝ حقيقة ܒܪܝܚܐ ܒܛܘܪܢܘܬܐ ܓܘ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܢ. لأنه كبيرة ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܚܘܪ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܢܣܝܘܢܐ ܟܕ ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܡܫܘܚܬܐ ܥܪܒܝܬܐ. ܠܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܠܝܬܝܘܬܐ، ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܡܫܩܠܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܕܪܓܐ ܥܠܝܐ، ܘܡܢ ܗܕܟ ܙܝܠ ܠܗ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܢ كبيرة ܠܩܕܡܐ، ܘكبيرة ܛܒܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܘ ܗܠ ܕܗܐ ܦܝܫܐ، ܐܢܐ ܚܫܒܢ، كبيرة ܡܛܚ ܗܘܐ ܚܕ ܕܪܓܐ كبيرة ܥܠܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܪܒܝ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܫܪܝܬܐ، ܚܕ محطة ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ، ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܦܢܝܦܠ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܟ ܬܚܪܢ ܗܘ ܝܗܘܐ ܒܠܐ ܕܩܡ ܡܢܝ، ܝܥܢܝ جيل ܕܩܡ ܡܢܝ، ܐܝܟܠܝ ܠܓܒ ܫܘܪܝܐ ܕܫܒܥܝ̈ܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ 72 ܐܝܓܗ ܕܢܦܩ ܠܗ ܗܘ ܦܘܣܩܢܐ ܕܝܗܒܠܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܩܐ، ܩܡ ܩܪܝ ܠܗ الناطقين بالسريانية. ܐܝܘܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܫܪܝܬܐ، ܚܕ محطة، ܚܕ انطلاقة. ܓܘ ܬܫܥܝ̈ܐ، ܓܘ ܬܫܥܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܐܘܦ ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܦܢܝܦܠ، ܝܥܢܝ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܐܢ ܡܨܢ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܐܢ ܡܨܢ ܥܒܕܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܕܗܘ ܚܩܠܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܡܪܚ خريج ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܦܢܝܦܠ ܓܘ ܚܩܠܐ ܣܦܪܝܐ. ܒܣ ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ ܙܘܕܬܐ ܡܪܕܘܬܐ ܒܝܢ ܐܡܪܝܢܐ. ܗܐ، ܪܒܝ ܦܩܕ. ܠܐ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܐܝܢܐ، ܒܝܢܡܐ كبيرة ܐܢ ܒܨܘܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܠܦܢ̈ܐ ܪ̈ܒܐ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܥܪ̈ܒܝܐ، ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܬܘܪ̈ܟܡܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܐܬܝ ܗܘܘ، ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܦܢܝܦܠ ܝܠܗ ܗܘ ܫܘܬܐܣܐ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܟܠ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ. ܘكبيرة ܡܢܝܗܝ ܗܠ ܕܗܐ ܬܚܪܢܐ، ܒܐܬܝ ܗܘܘ ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܡܠܘܐܐ ܕܝܗ، ܗܪ أول ܡܢ ܕܐܟܝ ܐܬܝ ܗܘܘ ܒܐܬܝ ܗܘܘ ܐܠܝ، ܪܒܝ ܐܢ ܒܪܝܐ ܗܘܐ ܕܪܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܐܚܪܢܐ ܡܩܪܒܢ ܗܘܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ ܪܒܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܠܕܐܗܐ ܡܢܗܪܬܐ ܟܠܗ، ܫܩܠܚ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܗ ܦܣܣܐ ܘܚܪܬܐ ܒܬ ܕܥܪܚ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܦܨܘܠܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܚܪܬܐ ܒܬ ܕܥܪܚ ܡܢܕܪܫ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܕܥܪܚ ܠܡܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܟܕ ܐܪܚܢ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܝܕܝܥܐ ܒܨܘܝܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܘܡܚܘܪܐ ܬܘܬܒܐ ܡܝܩܪܐ ܢܙܪ ܚܢܐ ܕܝܪܢܝ. ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ، ܓܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܐܝܬܢ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܡܪܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܟܠܢ ܟܣܠܝܗܝ. ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܡܠܘܐܐ ܕܦܠܝܚ ܓܘܗ ܒܘܬ ܢܩܘܫ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܕܚܫܒܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܠܒܢܢ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܠܘܐܐ ܕܬܪܓܡܬܐ ܕܦܬܓܡܐ ܣܦܪܝܐ، ترجمة النص الأدبي. ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܕܢܩܘܫ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܡܚܘܒܐ ܕܡܢܗܪܬ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܘܐܚܢܢ ܓܘ ܕܡܢܗܪܬܘܟ ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܡܦܠܛܚ ܠܗܘܢ ܥܠ ܡܚܙܝܬܐ ܕܨܘܪܬܐ ܥܠ ܫܫܐ. ܪܒܝ، ܐܝ ܢܩܫܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܝܒܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܠܘܡܕܐ ܓܘ جامعة القاهرة، دراسات شرقية ܗܘܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕ ܫܘܬܦܢܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ بروفيسور سعودي، ܫܡܗ عبد العزيز الذيب، ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ لقب ܕܝܗ الذيب ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܕܟ. ܦܐ ܬܡܐ ܥܪܦ ܠܢ ܚܕܕܐ، ܘܠܝ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܗ. ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܗ ܟܒܝܪ ܡܢܗ ܝܗܘܐ عن النقوش الآرامية في السعودية. ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܝܠܗ. ܫܘܪܐ ܠܝ ܩܪܝܐ ܐܠܝܗܝ، ܟܘܬ ܕܝܢ ܩܪܝܐ ܐܠܝܗܝ، ܟܠܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܠ ܒܐܡܪܐ، ܐܘܐ ܠܩܕܡܐ ܗܘܠܗ ܕܪܝܐ ܩܡ ܒܠܘ، ܐܢ ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܥܪܒܝܐ. ܦܐ ܟܘܬ ܩܪܐ ܠܗܘܢ، ܡܐ ܥܒܕ، ܚܕܟܡܐ ܒܝܢ ܡܩܪܘ ܠܗ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܒܝܢ ܡܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܘܝܥܢܝ ܐܘܢܐ ܕܟܬܒ ܠܗ ܠܐܘܐ ܢܩܫܐ، ܒܠܟܐ ܝܗܘܐ ܪܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܣܘܥܐ ܝܗܘܐ، ܘܟܬܒ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ شخابيط ܠܟܐܦܐ. ܐܢܐ ܐܡܪܐ ܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܢܩܫܐ ܕܟܐܦܐ ܝܠܗ. ܐܕ ܟܬܒ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܟܐܦܐ ܩܒܠ ܠܗ ܥܕܢܐ. ܦܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܩܪܝܐ ܐܠܝܗܝ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܩܪܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܟܘܬ ܩܪܢ ܒܣܘܪܬ ܘܠܐ ܒܝܗܒܐ ܠܗ ܣܘܟܠܐ. ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܬܐ ܗܘ ܐܢ ܠܥܙܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܦܠܚܐ ܐܘ ܠܫܢܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ سعودية ܝܗܘܐ ܩܪܝܒܐ ܠܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܠܐ ܡܢ ܡܚܘܬܢ ܝܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܩܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܢܩܫ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܟܬܝܒܐ بخط المسند. خط ال؟ مسند، خط اليمني. مسند، مسند. خط اليمني. ܐܘܦ ܐܢ ܬܡܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܘ ܠܫܢܐ ܗܪ ܩܪܝܒܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܩܪܝ ܚܕ ܦܣܘܥܬܐ ܐܚܪܬܐ ܙܝܠ ܠܝ اليمن. ܐܘܦ ܬܡܐ ܩܪܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܢܩܫ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܘ ܒܠܫܢܐ ܕܝܗܢ ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܣܪܛܐ ܕܝܗܢ ܝܗܘܐ، ܐܘܦ ܬܡܐ ܬܘܪܓܡ ܠܝ ܚܕܟܡܐ، ܘܚܪܬܐ ܕܥܪܝ الحضر. ܩܪܝ ܠܝ ܚܕ 60، 70 ܢܩܫ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕحضر، ܘܚܪܬܐ ܙܝܠ ܠܝ ܫܘܢܝ ܠܝ تدمر سوريا، ܐܘܦ ܬܡܐ ܩܪܝ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܢܩܫ̈ܐ ܕܝܗܢ، ܘܗܘܐ ܠܗ ܬܠܬܐ ܟܬܒ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܛܒܝܥܐ ܛܠܝ، ܓܘ ܚܕ دار النشر، ܓܘ ܚܕ ܒܝܬ ܦܪܣܐ، ܓܘ ܚܫܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܒܠ، ܒܝܬ ܦܪܣܐ ܕܐܒܓܕ، ܛܒܥܝ ܠܗ ܛܠܝ، ܚܪܬܐ ܐܡܪܝ، ܝܥܢܝ دائما ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܐܝܟ ܐܬܝܘܦܝܐ ܠܫܢܐ، ܐܬܝܘܦܝܐ ܝܠܗ ܩܪܝܒܐ ܠܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܟܐ ܡܚܕܐ ܓܢܝ ܠܐܪܬܪܝܐ ܘܐܬܝܘܦܝܐ. ܦܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܠܝ ܠܝ ܒܕ ܢܩܫ̈ܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܚܙܝܐ ܓܘ ܐܪܬܪܝܐ ܘܐܬܝܘܦܝܐ ܘܨܘܡܠ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ بالخط السبئي ܘܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ بالخط الجيزي، خط الجيزي. ܐܪܬܪܝܐ ܘܐܬܝܘܦܝܐ. ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܫܘܠܐ ܕܐܗܐ ܓܘ ܚܕ دار فكرة كوم ܓܘ جزائر، ܐܕ ܦܐܫ ܛܒܝܥܐ ܬܡܐ ܛܒܥܝ ܠܗ ܛܠܝ. ܘܚܪܬܐ ܚܕ ܦܣܘܥܬܐ ܐܚܪܬܐ ܝܐ ܕܐܗܐ ܗܘܢ ܒܩܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܢܩܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܓܘ إيران، ܓܘ تركيا، أفغانستان، أرمينيا، مصر، أبخازيا، فلسطين وإلى آخره. ܦܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܘܐ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܪܒܐ ܛܒܐ ܝܗܘܐ، ܗܐ ܦܩܕ ܬܡܐ. ܦܐ ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܘܪܝܐ ܕܝܝ ܝܗܘܐ ܐܝܢܐ، ܟܕ ܚܙܐ ܠܝ ܩܪܝܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܝܪܬܐ، لأن ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܩܪܒܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܐܕܝܘܡ عربي. ܦܐ ܛܠܝ ܠܗ ܚܕ ܕܪܓܐ بأنه ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܡܨܥܝܐ، ܒܝܠ عراقي ܗܘܐ، سوري ܗܘܐ، لبناني ܗܘܐ، أردني ܗܘܐ، فلسطيني ܗܘܐ، سعودي ܗܘܐ، ܒܠܟܐ يمني ܗܘܐ، ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܡܝܘܡܐ ܒܘܫ ܩܪܝܒܐ ܠܠܫܢܐ ܕܝܢ ܡܢ ܡܕ عربي. ܐܠܐ ܡܗܐ؟ لأن ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܦܪܣ ܠܗ ܟܒܝܪܐ، ܘܥܒܪ ܠܗܘܢ ܟܒܝܪܐ ܚܫܚܬܐ ܓܘܗ، ܡܢ ܗܕܟ ܠܫܢܐ عربي ܕܐܕܝܘܡ ܟܒܝܪܐ ܪܚܩ ܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕعربي ܥܬܝܩܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܡܪ ܦܛܪܝܪܟܐ ܐܓܢܛܝܘܣ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܢܫܐ ܠܝ ܫܡܐ ܕܟܬܒܐ ܕܝܗ، ܐܡܪ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܩܪܝܒܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܡܢ ܒܕ ܗܘܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܥܬܝܩܐ. ܦܐ ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܦܣܘܥܬܐ ܕܝܝ ܒܘܬ ܢܩܫ̈ܐ. ܘܝܗܘܐ ܦܣܘܥܬܐ ܛܒܬܐ، ܝܗܘܐ ܥܒܕܐ ܛܒܐ ܟܕ ܩܪܝܬܐ ܕܐܢܝ ܢܩܫ̈ܐ ܘܛܒܥܬܝܗܝ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܦ ܦܐܫ ܐܝܟ ܚܕ ܡܒܘܥܐ، ܐܝܟ ܚܕ مصدر ܩܐ ܒܨܘܝ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ. ܗܕܐ ܡܫܢܢ ܠܡܠܘܐܐ ܕܬܪܓܡܬܐ ܕܦܬܓܡܐ ܣܦܪܝܐ، ترجمة النص الأدبي ܓܘܢܐܝܬ، ܘܡܚܪܐ، الشعر، ܬܚܒܝܬ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܡܢ ܚܕ ܓܒܐ، ܐܝܬ ܚܕ مبدأ ܘܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܘܬܚܪܘܟ إنه ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܕܐܝܐ ܬܪܓܡܬܐ ܩܕ ܡܡܛܚ ܩܐ ܥܡ̈ܐ ܘܐܡܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܣܦܪܘܬܢ ܘܡܪܕܘܬܢ ܘܡܕܝܢܝܘܬܢ، نوصل حضارتنا وأدبنا وثقافتنا للشعوب الأخرى، ترجمة بلغاتهم مطلوبة. تمام، ܐܢܐ ܣܙܓܘܪܢ متفق كمبدأ ܡܢ ܕܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ. ܐܝܢܐ بالمقابل، ܐܝ ܓܗ ܕܗܘܐ ܚܕ نص، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܡܚܪܐ شعر، ܬܪܓܡܬܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، ܘܓܪܓ ܗܘܐ ܡܚܘܪܐ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܡܬܪܓܘܡܐ، ܘܓܪܓ ܠܐ ܐܚܟܝ ܝܕܥ ܬܪܝ ܠܫܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܬܪܓܘܡܐ ܡܢ ܘܩܐ، ܐܦ ܡܪܕܘܬܐ ܕܐܢܝ ܥܡ̈ܐ ܕܡܚܟܝ ܒܝܢ ܬܪܝ ܠܫܢ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܐ مطلع ܐܠܗ. ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܢ ܠܝܬ ܠܗ ܬܪܝܨܐ ܕܘܙ، راح يتغير المعنى. ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܡܚܪܐ ܝܠܗ ܪܓܫܐ، ܝܠܗ ܪܥܫܝܬܐ، مشاعر، الشاعر الذي يشعر ܒܚܕܟܡܐ حالات معينة ويعبر عنها ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܠܗ. ܦܡܘ ܝܠܗ ܡܛܝܡܢܬܘܟ ܠܕܐܝܐ ܬܩܝܠܘܬܐ، ܠܕܐܝܐ معادلة؟ ܪܒܝ، ضرورة الترجمة، صعوبة الترجمة. ܩܕܡ ܕܐܡܪܢ ܕܗܘ ܡܢܕܝ، ܩܪܝܢ ܚܕ ܡܠܘܐܐ، ܐܡܪܐ ܕܢܝܡܪܟ ܝܠܗ ܡܘܚܡܕܝܬܐ ܥܪܒܝܬܐ. بينما ܕܢܝܡܪܟ ܬܪܓܡܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܘܐܠ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ ܘܡܢ ܠܫܢܐ ܬܒܝܠܝܐ ܐܠ ܠܫܢܐ، ܚܡܫܐ ܒܝܢܐ ܠܡܬܪܓܡ وطن عربي بأكمله. ܦܐ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܡܪܝ، ܝܥܢܝ، ܬܘܪܓܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܚܙܝܬܐ، ܚܕ ܢܘܪܐ ܕܨܠܡܢ ܐܘ ܕܓܫܡܢ، ܫܘܝܘܬܢ ܐܚܢܢ. ܦܐ ܡܢ ܗܕܟ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܓܘܠܐ ܕܓܪܓ ܦܠܚܘܟ ܒܬܘܪܓܡܐ. ܘكبيرة ܡܢ، ܝܥܢܝ، ܒܫܘܩܢܐ ܡܢܗ ܝܢ ܦܫܡܬܐ ܒܐܡܪܢܗ، ܟܕ ܐܝܬܠܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܦܪ̈ܝܣܐ ܓܘ ܟܠ ܬܒܝܠ، ܝܥܢܝ ممكن ܡܬܗܘܝܢܬܐ ܝܗܘܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܕܣܦܪܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܦܪܣܬܐ ܠكبيرة ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܢ ܘܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܬܐ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܢ، ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܬܘܪܓܡܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܕܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܒܪܝܐ، ܐܠܐ مع الأسف ܗܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܒܪܝܐ. ܐܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ، ܐܢܬ ܫܪܝܪܐ ܝܘܬ ܓܘ ܕܗܘ ܡܢܕܝ، ܓܘ ܐܝܡܐ ܐܢ ܬܘܪܓܡܢ ܡܫܘܚܬܐ كلاسيكية عربية مثلا، كبيرة، كبيرة صعب ܝܠܗ. ܠܐ ܒܚܡܬܬܐ. ܐܠܡܗܐ، لأنه ܡܫܘܚܬܐ كلاسيكية دائما ܓܢܝܐ ܠܩܠܐ. ܐܗܐ ܩܠܐ ܠܐ ܒܚ ܬܪܓܡܬ ܠܗ. ܡܢ ܗܕܟ دائما ܐܢܐ ܕܟܕ ܛܠܒܝ ܡܢܝ ܚܕܟܡܐ ܒܝܢܐ ܕܬܪܓܡܢ، ܐܡܪܢ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܠܫܢܐ، ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܘ ܡܫܘܚܬܐ كلاسيكية، ܐܢܐ ܠܐ ܬܪܓܡܢܗ. ܐܡܐ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܗܘܐ محرم ܢܬܝܪܐ ܕܝܘܟ ܕܡܝܘܡܐ كبيرة ܒܟܬܒܐ ܓܘܗ، ܐܝܐ خاصة ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܘܩܪܝܐ ܝܘܢ كبيرة ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܘܟܐ ܝܕܥܢ ܠܫܢܐ ܕܝܝ، ܦܐ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܒܘܚܙܘܝܐ ܝܘܢ، ܗܘܢ ܡܡܛܘܝܐ على الأقل 85% ܡܢ ܚܒܝܫܬܐ ܕܗܝ ܡܫܘܚܬܐ ܗܘܢ ܡܡܛܘܝܐ ܐܠܗ. ܐܠܡܗܐ، ܘكبيرة ܒܝܢܐ ܟܕ ܬܪܓܡܢܗ ܐܢܐ ܝܗܒܢܗ ܩܠܒܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܕܝܢ. ܠܐ ܬܪܓܡܢܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܚܒܪܐ مقابل ܚܒܪܐ، ܠܐ. ܩܪܢܗ ܦܬܓܡܐ، ܒܠܟܐ ܩܪܢܗ ܡܫܘܚܬܐ ܝܥܢܝ ܩܕܡܝܬܐ. ترجمة معنوية وليست حرفية. ܒܣ ܒܗܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢ نص. ܝܥܢܝ ܗܘ ܩܪܝܒܐ، ܐܝܒܗ ܐܡܪܚ 90% ܡܢ ܚܒܝܫܬܐ ܕܢܨܐ، ܒܣ ܝܗܒܢ ܠܗ ܚܕ ܣܘܟܠܐ ܕܡܫܘܚܬܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܪܒܝ، ܡܬܪܓܡܢܐ، ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ أولاً، ܐܝܟ ܐܡܪܝ ܪܥܫܬܐ ܓܘ ܡܫܘܚܬܐ، ܪܥܫܬܐ ܕܡܘܣܝܩܐ ܕܡܫܘܚܬܐ، ܘܗܘܐ ܩܪܝܐ ܡܫܘܚܬܐ، ܘܦܝܡܐ ܐܠܗ، ܘܗܘܐ ܡܙܝܓܐ ܡܢܕܝ ܡܫܘܚܬܐ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܐܡܪܢܘܟ، ܐܢܐ ܬܓܪܢ ܚܕܟܡܐ ܒܝܢܐ، ܐܢܐ ܩܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܫܘܚܬܐ ܕܒܕܪ ܫܐܟܪ ܣܝܐܒ، ܗܪ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܒܩܪܝܐ ܐܠܗ، ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܪܥܝܢܝ ܗܘ ܝܠܗ ܒܬܪܓܘܡܐ ܐܠܗ ܠܫܢܐ. ܩܝ؟ لأنه كبيرة ܒܣܡܐ ܗܘܐ ܠܝ ܡܫܘܚܬܐ ܕܒܕܪ ܫܐܟܪ ܣܝܐܒ، ܡܢ ܗܕܟ ܒܩܠܘܠܐ ܬܪܓܡܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܫܘܚܬܐ ܕܬܝ ܐܝܣ ܐܠܝܘܬ، ܕܩܒܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܠܛ ܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܛܠܝ ܡܢ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܐܡܢܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܚܕ ܓܘ إقليم كردستان، ܕمديرية العامة للثقافة والفنون السريانية، ܘܗܘ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ ܟܠܕܘ، ܛܠܒ ܠܗ ܡܢܝ ܘܩܡ ܛܒܥ ܠܗ ܗܘ ܟܬܒܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܢܣܝܘܢܐ ܚܕܬܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܟܬܝܒܢ ܪܥܝܢܐ ܕܝܝ ܠܡܫܘܚܬܐ ܕܬܝ ܐܝܣ ܐܠܝܘܬ، ܚܕ دراسة ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ ܠܬܝ ܐܝܣ ܐܠܝܘܬ ܘܫܘܝܘܬܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܕܝܗ، ܘܚܪܬܐ ܬܘܪܓܡ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܗ. ܘأكيد، لأنه ܐܢܐ ܩܪܝܐ ܝܘܢ كبيرة، ܩܪܝܐ ܝܘܢ ܡܫܘܚܬܐ ܕܬܝ ܐܝܣ ܐܠܝܘܬ، ܡܢ ܗܕܟ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܗܘܐ ܠܝ كبيرة ܩܪܝܒܐ ܠنص. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܠܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܛܘܘܪܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ، ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܒܨܪܬܐ ܕܐܡܪܚ ܡܫܝܚܘܬܐ، مساحة ܣܦܪܘܬܐ ܛܪܦܝܬܐ، الأدب الورقي، ܟܬܒ̈ܐ، ܥܠ ܚܘܫܒܢܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܐܠܟܬܪܘܢܝܬܐ، الأدب الإلكتروني. ܐܪܐ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܗܠ ܝܠܗ ܟܝܢܝܐ طبيعي يتناسب مع ܛܘܘܪܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ، مواكبة ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܘܐ ܙܒܢܐ ܕܝܘܚ ܓܘܗ، ܝܢ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܥܒܕܢܘܬܐ، ܚܕ تأثير ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܒܣܝܡܐ ܥܠ ܣܦܪܘܬܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܟܕ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܐܝܬܢ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܒܝܢ ܡܢܕܝ ܕܩܪܬ ܠܗ ܠܝܦܚ ܠܗ ܕܝܗ ܓܘ ܛܪܦܐ ܟܬܒܐ ܝܢ ܡܢܕܝ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܢܐ مصعد التواصل الاجتماعي، social media. أكيد ܪܒܝ، ܐܘܐ ܡܠܘܐܐ ܠܐ ܒܢ ܡܟܠܘܟ ܠܝ. ܝܥܢܝ إلكترونيات ܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ ܐܝܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܗܡܢ ܡܢܢ ܛܒܥ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܠܐ ܒܙܒܢ، ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܐܝ ܒܙܒܢ. ܒܣ ܥܠܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܢܟ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ؟ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܩܪܘܝܐ ܡܥܪܒܝܐ، ܟܘܬ ܩܪܐ ܓܘ انترنت، ܩܪܐ ܐܠܟܬܪܘܢܝܐ، ܩܪܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܩܪܐ. ܐܠܐ ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ ܕܝܢ مع الأسف ܠܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܓܘ انترنت. ܒܐܙܠܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܓܘ Facebook. Facebook ܫܩܠ ܠܗ ܐܘ مساحة ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܦܐ ܐܟܐ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ. ܘܐܠܐ ܐܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܩܪܐ ܗܘܐ ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ بدل ܩܐ، ܝܥܢܝ، ܕܝܠܗ ܓܘ ܛܪ̈ܦܝܐ، ܝܢ ܕܐܗܐ كبيرة ܟܬܒ̈ܐ ܛܪ̈ܦܝܐ، ܗܘܠܗ ܦܝܫܐ ܡܪܚܛܐ ܓܘ ܐܠܟܬܪܘܢܝܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܢ ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܡܛܘܡܐ ܫܦܝܪ. ܐܠܐ ܐܢܐ ܒܡܢܘܟ ܣܗܡܐ ܟܒܝܪܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܗܘܠܗ ܒܐܙܠܐ ܒܬܪ Facebook. ܡܕܢ ܐܝܕܢ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܡܦܠܚܬܐ، لطريقة الاستعمال. ܨܦܝܝ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܒܕܝܩܘܬܐ، ظاهرة، ܚܙܢ ܟܡܐ ܕܣܙܓܘܪܐ، ܟܡܐ ܕمتفق ܥܡܝ ܓܘܗ ܕܝܢ ܢܘ ܙܝܕܬܐ ܕܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܐܢ ܡܝܩܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܩܪܘܝܐ ܓܢܐ ܡܚܘܪ̈ܐ. ܟܬܒܐ ܝܢܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܘܐܚܢܢ ܡܚܘܪ̈ܐ ܝܘܚ. ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܚܕܟܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܐܢ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܠܗ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘ ܫܘܝܐ. ܐܚܟܝ ܐܝܬܢ ܣܢܝܘܬܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܝܬܢ سهولة أكثر ܒܕܐܘܐ ܡܢܕܝ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ متفق ܝܬ ܡܢܝ ܪܒܝ ܒܘܬ ܕܐܝܐ ظاهرة، ܐܢ ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܕܥܘܢ ܐܢ ܝܢܐ ܡܚܘܪ̈ܐ ܒܟܬܒܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܕܘ ܫܘܝܐ، ܘܐܝܬܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܨܦܝܝ ܠܐ ܡܨܚ ܣܪܒܚ. ܐܢ ܕܣܙܓܘܪܐ ܡܢܝ، ܐܘܐ ܢܘܩܙܐ، ܐܘܐ ܡܠܘܐܐ، ܝܠܗ ܡܥܬܪܬܐ، ܝܠܗ إغناء، ܝܢ ܟܐ ܡܒܨܪ ܡܢ ܫܘܝܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܓܘ مصعد ܥܡܢ ܘܓܘ ܟܠܗ مصعد ܓܘܢܐܝܬ؟ أكيد ܪܒܝ، ܐܢܐ ܡܢܘܟ ܝܘܢ ܐܝܢ، ܠܐ ܒܣ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ. ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܐܘܦ ܠܘܬ ܥܪܒܝܐ. ܒܝܢܘ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܙܥܘܪܐ ܒܕܘ ܡܢܕܝ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܬܘ ܚܕ ܐܪܩܠܘܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܚܘܙܕܓܐ ܒܝܢ ܚܕ شاعرة، ܟܬܘܒܐ شعر ܓܘ لبنان، ܘܚܕ أستاذ جامعي. ܦܐ ܚܕ ܒܝ، ܝܥܢܝ، ܒܝܠܝ ܕܡܬܢܐ ܠܚܕܕܐ، ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܝܗܘܘ. ܐܝ شاعرة، على أساس شاعرة، ܐܡܪܐ، ܐܘܐ ܐܡܪ ܛܠܝ ܐܢܬ ܠܐ ܝܘܬ شاعرة، ܐܘܐ ܠܐ ܟܕ ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܚܬܢܐ ܒܐܘܡܝܐ ܐܚܪܢܐ لايكات ܐܬܝ ܠܝ، ܘܐܘܐ 10 لايكات ܠܐ ܐܬܝ ܠܝ. ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ مقياس، ܠܐ، ܠܐ. ܡܘ ܐܟܐ ܪܒܝ، ܐܝܐ ܗܘܐ ܠܗ. مجاملة. ܝܥܢܝ، ܐܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܝ. ܝܥܢܝ، ܚܕ ܒܟܬܒ ܚܕ ܐܪܒܥܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܠܝܬ ܠܗ علاقة ܒܡܫܘܚܬܐ. ܘܒܚܙܝܬ 100، 200، 300، ܒܣ ܡܓܢܘ ܚܝܐ ܠܟ ܢܡܐ ܗܡܐ. بينما ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܩܘܪܬܐ ܘܛܝܡܢܬܐ، ܒܠܟܐ ܡܘܚ ܚܕ ܡܢ 10 لايكات ܘ ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܦܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܡܘܚ ܐܡܪ ܬܐ ܕܐܘܐ ܠܐ ܝܘܬ شاعر. ܐܝܐ ܕܥܬܝܕ ܐܘܐ ܒܬ ܦܠܐ ܠܗ، ܐܘܐ ܒܬ ܐܡܪ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܡܚܘܪܐ، ܐܘܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܚܘܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܠܝܒܢ ܡܟܠܘܚ ܠܗ ܐܢܢܩܝܐ. ܠܝܒܢ ܡܟܠܘܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܡܙܝܕܢ ܪܒܝ، ܘܠܐ ܟܪܒܝ ܡܢܝ، ܐܦ ܡܨܥܬ ܝܘܕܥܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܣܒܒ ܕܐܘܐ ܡܢܕܝ. ܐܝܓܗ ܕܝܢܐ ܒܩܪܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܕܗܘ ܫܘܝܐ. ܗܠ ܗܕܟ ܐܦ ܦܪ̈ܝܣܬܐ، ܡܓܠ̈ܐ ܘܣܦܪܙܒܢ̈ܐ ܒܦܪܣܐ ܝܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܠܗ ܣܒܒ ܐܢܝ ܒܣ ܒܥܝ ܡܠܘܐܐ، ܒܣ ܒܥܝ مادة ܩܕ ܦܪܣܝ ܠܗ. ܐܦ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܒܒ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܕܐܝܬ ܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܡܒܝܢܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܒܨܪܚ ܡܢ ܫܘܝܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢܝ ܘܡܚܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܬܢ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬܢ ܡܓܪܒܝܬܐ ܛܒ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܟܬܒܐ ܠܗ ܡܢܕܝ ܙܘܕܐ ܫܦܝܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܘܟ المتلقي المفروض ܘܗܘ راح يفرز. ܝܘܢ ܚܒܬ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ. ܚܕ ܚܒܪܐ، ܠܐ ܟܡܬܚܢ ܫܡܢ̈ܐ، ܘܟܐ ܕܢܝ ܐܢܐ. ܓܘ ܐܬܪܐ ܟܐ ܕܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܬܝܒܐ ܡܫܘܚܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܕܗܝ ܫܘܝܘܬܐ. ܙܠ ܦܛܝܠܗ ܚܕܐ ܕܘܠܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܘܬܡܐ، ܝܥܢܝ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܡ ܩܢܐ ܠܗ، ܘܫܒܘܩ ܠܗ ܕܗܘܐ ܚܪܘܦܐ، ܝܥܢܝ متطرف. ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܫܘܡܗܐ ܪܒܐ، البروفيسور، العلامة، ܐܠܟܢ ܡܐ، ܐܠܟܢ ܡܐ. ܘܐܘܐ ܦܝܫܠܗ ܪܫܐ ܕܚܪܒܐ. ܦܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܘܐ ܡܝ ܒܚܡܪ ܛܠܗ. إذن المحيط أيضًا ܐܝܬ ܠܗ دور، ܝܥܢܝ، ܒܐܡܪܢ ܫܘܝܘܬܐ ܕܝܗ ܝܠܗ صفر. ܐܚܢܢ نتمنى ܐܘܐ محيط، ܝܥܢܝ، ܗܘܐ إيجابي، ܗܘܐ فعلًا ܒܢܝܫܐ ܕܛܘܪܢܬܐ ܕܐܘܐ ܓܓܠܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ تشجيعنا على ܣܦܝܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܓܘ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܕܡܘܢܗܪܘܟ، ܘܐܢܐ ܒܫܘܪܝܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܝ، ܡܫܡܗ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܬܘܬܒܐ المغترب، ܟܕ ܒܚܝܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܝܥܢܝ، ܣܦܪܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܡܚܪܐ، ܐܝ ܟܬܒ ܪ̈ܥܫܝܬܐ ܡܢ ܐܝܟܢܘܬܐ، ܡܢ واقع ܕܝܠܗ ܒܚܝܐ ܝܠܗ. ܡܫܘܪܝܐ ܝܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܟܕ ܝܗܘܐ ܝܥܢܝ ܚܕ ܟܢܘܫܝܐ ܡܕܢܚܝܐ، مجتمع شرقي. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܘܬ ܓܘ ܚܕ ܟܢܘܫܝܐ ܡܥܪܒܝܐ، في مجتمع غربي. عطاء ܕܝܘܟ، ܝܥܢܝ ܣܝܡܬܐ، مؤلفات ܕܝܘܟ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ ܕܪܥܝܢܘܟ، ܟܕ ܝܘܬ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܟܢܘܫܝܐ ܡܕܢܚܝܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܓܘ ܚܕ ܟܢܘܫܝܐ ܡܥܪܒܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܥܒܕܢܘܬܐ ܐܘܐ ܫܘܚܠܦܐ على عطاء الأديب والشاعر، ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ؟ ܪܒܝ، ܒܣܝܡܐ ܠܕܐܘܐ ܒܘܩܪܐ. ܐܢܐ ܓܒܐ ܕܓܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܦܝܫܢ ܬܘܬܒܘܬܐ. ܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܪܥܫܢ ܝܘܢ ܬܘܬܒܐ. المهم، ܡܕܢ ܕܓܒܢ ܝܒܝ ܐܬܢ ܠܐܬܪܐ. انترنت ܘܠܐ ܒܫܒܩܐ ܠܝ ܕܐܢܐ ܘܐܬܝ ܚܙܘ ܠܚܕܕܐ. ܠܚܕܕܐ ܥܠ ܡܙܥܘܪܐ. ܥܠ ܡܙܥܘܪܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܠܐ ܦܝܫܢ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܘܟܒܝܪܐ ܒܝܢܐ، ܐܢܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܒܚܟܢܘܟ، ܐܢܐ الواقع ܕܝܝ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܡܠܒܘܪܢ، ܟܒܝܪܐ ܒܝܢܐ ܐܡܢ ܬܐ ܚܒܪ̈ܘܬܝ، ܐܦ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܐܡܪ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܓܘ ܥܝܪܩ. المهم، لأن ܟܠ ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܕܬܦܩܘ ܒܓܕܕ ܝܠܗܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. ܙܠܘܟ ܠدكاترة ܝܠܗܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. ܙܠܘܟ ܠܫܘܩܐ ܒܚܙܝܬ ܒܢܝ̈ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. ܡܢ ܗܕܟ ܠܐ ܪܫܘܟ ܕܝܘܟ ܬܘܬܒܘܬܐ. ܐܠܐ ܐܚܢܢ ܟܡܚܘܪ̈ܐ أكيد ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܟܕ ܕܝܘܢ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܢܝܢܘܬܐ ܠܡܬܐ ܕܝܝ. ܝܥܢܝ، ܡܕܢ ܕܟܬܒܢ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܦܪܩܢ ܗܘܐ ܡܢ ܐܘ وريد ܕܝܨܪ ܗܘܐ ܠܝ ܡܢ ܡܬܐ ܕܝܝ. ܐܘܦ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܬܡܐ، ܐܢ ܟܬܒܢ ܡܫܘܚܬܐ، أكيد ܝܠܗ ܠܝܒܝ ܕܠܐ ܗܘܢ ܩܪܝܒܐ ܠܪܥܝܢܐ ܘܪܥܫܬܐ ܡܢ ܐܬܪܝ ܘܒܢܝ̈ ܥܡܝ. ܐܠܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܛܠܘܟ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܦܝܫܢ ܗܝ ܬܘܬܒܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܚܕ ܕܓܒܐ ܗܘܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ، ܡܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، العراق، ܒܐܬܐ ܗܘܐ عن طريق ܕܝܡܐ، ܘܒܠܟܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܝܠܗ ܐܬܐ ܗܘܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܟܠ 10 ܫܢ̈ܐ ܚܕ ܡܢܗ ܒܐܬܐ ܗܘܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܡܛܐ ܠܗ ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܝ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܦ ܚܠܩܬܐ ܡܛܐ ܠܗ ܠدقيقة ܐܚܪܝܐ. ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܣܘܕܐ ܒܣܝܡܐ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܦܢ ܐܝ ܐܬܝܬܘܟ ܝܗܘܐ ܩܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܘܚܘܪܙܐ ܕܝܘܟ ܝܗܘܐ ܥܝܩܐ، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܐܝܢܐ ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ ܐܗܐ ܦܪܣܬ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܝܐ ܡܘܕܝ ܕܡܚܘܒܐ ܐܡܪܬ ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ ܠܗ ܚܠܩܬܐ؟ ܐܢܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܟܠ ܚܘܪ̈ܢܐ ܐܕ ܠܐ ܟܠܐ، ܗܪ ܗܘܐ ܒܦܠܚܐ، ܗܪ ܟܬܒܝ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܬܘܪܓܡܐ. ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ ܘܥܕ ܐܠܝܐ، ܟܘܕ ܕܝܠܝ ܬܘܪܓܡ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܫܚܬܐ ܩܡ ܡܪܘܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܚܘܪܙܐ، ܩܡ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܘܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܕ ܚܕܟܡܐ ܚܘܪ̈ܢܐ، ܐܕ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܬܘܪܓܡܐ ܠܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܦܣܘܥܬܐ ܩܡ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܡܝܪܗ، ܐܢܐ ܡܬܪܓܡܢ ܚܕ عمل من أعمال ولكن ܠܕܐܢܝ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܩܡ ܡܪܘܐ ܠܐ ܓܘ ܚܘܪܙܐ. ܗܠ ܕܐܢܝ ܠܐ ܝܕܥܢ ܠܗ، ܒܣ مهم، ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ، ܐܘܐ ܦܣܘܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢ ܟܠ ܚܘܪ̈ܢܐ، ܐܕ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܐܠܡܢܝܐ، ܓܘ ܐܝܛܠܝܐ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܕ ܓܪܒܝ، ܐܕ ܬܪܓܡܝ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܝܢ ܠܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، مثلاً ܐܢܐ، ܟܕ ܗܘܐ ܠܝ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܡܢ ܟܒܝܪܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕمصر، جامعات مصرية، ܛܠܒ ܠܝ ܡܢܝܗܝ، ܐܕ ܗܘܐ ܒܘܨܝܐ ܕܝܗܝ، ماجستير ܕܝܗܝ، دكتوراه ܕܝܗܝ، ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܕܝܢ ܚܕܬܐ. ܐܡܢ ܒܣ ܟܬܒܝܬܘܢ ܡܪ ܐܦܪ ܡܪܢ ܪܣܘܪ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܘܚܝܐ ܐܕܝܘܡ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܠܝ ܬܠܝܩܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܠܝ ܡܝ̈ܬܐ. فالمهن ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܪ ܙܠܘܟܘܢ ܠܕܥܒܪ، ܕܥܒܪ، ܕܥܒܪ، ܕܥܒܪ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܥܕ مهن. ܡܢ ܗܕܟ ܕܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܟܒܝܪܐ ܒܘܨܝܐ، ܟܒܝܪܐ دراسات ܓܘ جامعات مصرية، ܠܕܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܕܪܝܬܐ، ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܫܩܠܬܐ ܝܗܘܐ دكتوراه، ܓܘ ܚܕ ܟܘܢܫܐ ܕܡܫܚܬܐ ܕܝܝ، ܘܚܕܐ ܐܚܪܬܐ ܫܘܪܐ ܒܫܩܠܐ ܒܐܝܐ دكتوراه، ܓܘ ܚܕ ܟܘܢܫܐ ܕܡܫܚܬܐ ܐܚܪܢܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢ ܚܒܪ̈ܘܬܝ، ܘܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܐܝܬܠܢ، كليات ܕܐܝܬܠܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܘܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܦ ܐܢܝ ܦܠܚܝ ܠܕܐܘܐ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ، ܘܐܢܐ ܐܝܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܚܕܬܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܐܪܚܐ ܝܕܝܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܬܘܕܝ ܣܓܝ. ܘܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ ܛܠܘܟ ܕܟܠ ܗܕܡ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܦܠܚܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܘܪܙܐ ܘܐܕܝܠܗ ܡܢܘܟ ܘܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ، ܘܛܥܢܢܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܝܘܚ ܠܝ، ܐܕܝܘܬܢ ܒܥܒܕܐ ܐܘܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܐܠܢ ܐܘܐ ܘܓܒ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܛܥܢܢܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܛܝܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܗܘܐ ܥܡ ܣܦܪܐ، ܝܕܝܥܐ، ܒܨܘܝܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܘܡܚܘܪܐ ܒܪܘܝܐ، المبدع، ܡܝܩܪܐ ܢܙܪ ܚܢܐ ܕܝܪܝܐ. ܗܠ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.